Ngalis nai nggalas nawa. Raeng ngara teing tana pane katong sama. Ata newa celewa. Tabe agu tesi wa wa'i eta sa'i. Ho'o nau ca wulang. Mai dite ase kujang. Mai cama Satarmese Barat. O lawa Indonesia. O lawa NTT. O lawa Manggarai. Lawa Satarmese Barat. Nai di tega, bombong neho wela rokok. Rangkang neho wela lada. Ai wan penjajah etan merdeka. Ampera merdeka! Sekali merdeka, tetap merdeka! Ngalis nai nggalas nawa. Raeng ngara teing tana pane katong sama. Ata newa celewa. Tabe agu tesi wa wa'i eta sa'i. Ho'o nau ca wulang. Mai dite ase kujang. Mai cama Satarmese Barat. Lawa Satarmese Barat. Kudu tugur buta huruf. Koso bodok. Kudu titong tigo, toing motis, birang bintang. Ho'o ata menuju lema emas. Kudu susun Bapak Ibu guru. Tabe agu tesi wa wa'i eta sa'i. Ho'o ata gaes tae. Ema Maksimus Mansen. O lawa Manggarai. O de lawa one manca. Tea one gera. Lemutung tucu. Darap ranga, rebok agu raci. Cola koe moeng mose. Jasa mamo tangrua lalong tana de. Sela cape rai cale. Wae moke rai agu. Kudu le bae lau. Amang eta tana wa. Osang mohang lucale tana de. O lawa one Satarmese Barat. Kudu due arpe pang tanggang basa. Sotoko neka ni lebet. Tabe agu tesi ibilai mang berhati. Sekian. Ya, terima kasih dari SD Tahun. Puisinya sangat baik dan baik. Puisi cara itu. Daripada asik ya. O lawa Indonesia. O lawa NTT. O lawa Manggarai. Lawa Satarmese Barat. Nai di tega, bombong neho wela rokok, rangkang neho wela lada. Ai wan penjajah etan merdeka. Ampera merdeka! Sekali merdeka, tetap merdeka! Ngalis nai nggalas nawa. Raeng ngara teing tana pane katong sama. Ata newa celewa. Tabe agu tesi wa wa'i eta sa'i. Ho'o nau ca wulang. Mai dite ase kujang. Mai cama Satarmese Barat. Lawa Satarmese Barat. Kudu tugur buta huruf. Koso bodok. Kudu titong tigo, toing motis, birang bintang. Ho'o ata menuju lema emas. Kudu susun Bapak Ibu guru. Tabe agu tesi, wa wa'i eta sa'i. Ya. Sekian dan terima kasih dari SD Nol. Puisinya sangat baik dan baik. Iya, semangat dan luar biasa. Persembahan dari anak-anak SDK Narang 2. Tuh apa? Tepi tuh. Oh, kekang, kekang. Itu buat mentor gitu kan. Cicir kan sangat, Pak. Oh. Apa itu? Oke, apa itu? Oh, kau sebenarnya. Na'a one karung ski. Polis, pedang, nah. Terima pungo di. Menuju Kabupaten Manggarai dalam lomba FLS2 tingkat Kabupaten Manggarai. Musik. Ya? Tikam, Bang. Terima kasih, mari kita berikan aplaus sekali lagi kepada PAUD Pompa, ya, pesisir, wilayah Lempeng Lajang ini, kira-kira. Ya. Terima kasih, adik-adik cantik dan ganteng. Selanjutnya dari SDK Narang 1. Buka jalan, buka jalan. SDK Narang 1 akan mempersembahkan baca puisi. Ya. Itu apa gitu? Ya, kami persilakan kepada adik-adik. Mik, mik. Sabar, mik. Wih, nana. Semangat yang dididik dan Berikut puisi. Mik, mik, dia bisa cari situ. Mik, dia bisa situ. dan beda negara. Ini Indonesia telah merdeka. Detik ini Indonesia telah merdeka. Bangsa besar telah lahir. Terwujud semangat para pejuang yang terbayarkan dengan tetesan darah dan air mata, serta jiwa-jiwa yang terkorbankan demi satu kata merdeka. Wih, wah, luar biasa ini. Ya, terima kasih. Saat ini kau berkibar di atas tiang. Merah bertanda berani, putih bertanda suci. Itulah bendera merah putih, bendera Indonesia. Mantap. Lanjut. Opa, tadi tadi opa. Macam model ni.